یک مزنیں لڑے کیت انت۔ اشانی تہا اگاں بچاریں، عطا شاد، گل خان نصیر، سید ظہور شاہ ہاشمی، مبارک قاضی، منیر مومن و دگہ بازیں لڑے۔ ہمے وڑا شرپداراں مروچیگیں مئے مراگشا بلوچی زبان ء نامداریں شاعر واجہ بشیر بیدار صاحب ساڑی انت۔ واجہ وش اتکے مراگشا۔ وشنام باتے واجہ۔ واجہ بشیر بیدار پجار ء محتاج نہ انت۔ بلوچی زبان ء نمائندہیں شاعر انت و بلوچی ہما نوکتریں شاعری کہ بندات بوتا، واجہ بشیر بیدار ہمراہ انت و بلوچی زبان ء حوالہ، شاعری حوالہ چارگ بیت تو آئی ء قد سک مزن انت و بلوچی زبان ء آئی ء اگاں شعری دپترانی ما لڑا بچاریں، آ ہم باز خوبصورت انت، انچو کہ گوربامیں کہ آ وتی مٹ وت انت کہ 981 ء چاپ بوتگ۔ ہمے وڑا عزام کہ آ بلوچ پٹ و پولی انجمن کراچی ء 990 ء چاپ کتگ۔ ہمے وڑا کریاب بام ء چاپ کتگ۔ شرپداراں انچو کہ ماہکان سچکان ادارہ 2014 ء و بشیر بیدار ء و آئی ء زند و ازم ء بابت ء واجہ طاہر حکیم ء ہم آئی ء نبشتانک کتابی شکل ء آورتگ ء چاپ کتگ انت۔ تو اے دراہیں بلوچ ء مڈی انت و بشیر بیدار ء شاعری بلوچ ء، بلوچستان ء براہداری انت و مروچی ما واجہ ء گوں ہم نیاد انت، واجہ ء گوں جست کنیں۔ واجہ بندات ء مئے شرپداریں اشکنوک زانگ لوٹاں کہ تئی شاعری ء حب و واہگ و وتی اے سفر ء بابت ء چیزے شرپداراں اشکنوکاں سرپدی بدئے۔ واجہ من چونیا در کسانی منا شعر و شاعری ء شوق بوتا۔ او سن 60 ء تو بگو منی اے شوق و سک دیما شتا۔ او 62 ء منی ہیالا منی اولی شعر کہ آ نظمے بوتا، آ نوکیں دور کوئٹہ ء چاپ و شنگ بوتا۔ و نوکیں دور آ زمانگا آزات جمالدینیا و عبدالکریم شورشا کشتا۔ نوں چد و پد تمپ ء اسکول ء کہ ما وانگ ء بوتگاں، ما ہر وہد ء شعر نبشتہ کتہ۔ پدا الس اتکہ، آئی ء اولی شونکار واجہ امان اللہ گچکی بوتہ و منی اولی شعر کہ آ میری ء کلات ء بارہ ء بوتہ، جی۔ آئی توکا چاپ و شنگ بوتہ۔ نوں منی اے حب و اے واہگ چہ یک تبے، یک میلے۔ جی، جی۔ او شاعر ہما مردمے کہ آئی ء ہر براہداریں چیز چونی ہر کس ء دوست بی۔ جی، جی۔ بلے شاعر آئی ء یک دگہ نظریہ و نگاہی ء چاری۔ جی۔ شریں بنی آدمی بہ بی، شریں درچکی بہ بی، شریں ندارہی بہ بی، او انچیں بر بی کہ انچیں جاور و انچیں حالت باں کہ آ شاعر ء پہ شعر ء گوشگ ء سرا مجبور کناں۔ نوں من در کسانی منا براہداریں چیز، سپاہداریں چیز، ڈولداریں چیز دوست بوتہ۔ و ایشی ء پشدرا ہم چیزی یک مردمی ء یا شخصی ء دست استیں۔ جی واجہ۔ کہ ما در کسانی ء یک دومی دوست داشتہ۔ جی۔ و ہر وہدا کہ من ندیستہ، چرا یا جتا و گستا بوتگا، منی دلا گوشتہ شعر بگوش۔ و ما شعر نبشتہ کتہ۔ نوں پدا ما اتکگاں خضدارا وانگا۔ اے دورا ما باز شعر نبشتہ کتہ۔ ادا ریڈیو مراگشاں ما اتکیں شالکوٹا۔ بازیں چیزی نبشتہ کتہ۔ جی۔ نوں ہما شوق ایں کہ بزاں تننگا انگا ہستیں۔ جی۔ برجاہ و برقرار ایں۔ جی واجہ، چونکہ ماشاءاللہ تئی شاعری انچو خوبصورت ایں، بلے تو وتی انداز ایں، تئی ہم وشیں وتی شعراں گوشے، آئی ء مئے شرپداریں اشکنوک مجلس ء خوبصورت کنگ ء واسطہ۔ جی واجہ، تو مرچی گوشدار لے۔ واجہ شعر چونائی ء کوہن و اجبر نبی۔ جی واجہ۔ مردم ایشی ء نہ گوشی کہ اے منی کوہنیں شعرے و اے منی نوکیں شعرے، بلے وانوکاں اے شعر سک دوست بوتہ۔ جی۔ تو بجن تژن و تو ببند بہتام، تو بجن تژن و تو ببند بہتام، پہ گوشگ وژنام نبیت بنام۔ واہ۔ مارا درکار ایں ما شپاں لنجیں، مارا درکار ایں ما شپاں لنجیں، تئی انارکانی سہری ء گوربام۔ واہ۔ تو سرین لنٹان و منا چکاس۔ تو سرین لنٹان و منا چکاس، پہ تئی ہر گوانکا جناں صد گام۔ واہ۔ تا نبیت نیادے گوں خمار چماں۔ تا نبیت نیادے گوں خمار چماں، پہ شراب زردانی نروت ہوشام۔ واہ، بس۔ تا نبیت نیادے گوں خمار چماں، پہ شراب زردانی نروت ہوشام۔ زند پمے امیت ءَ گوزیت زاناں۔ زند پمے امیت ءَ گوزیت زاناں، کد پشیت چلہ ءُ بیت کدی ہزان۔ واجہ، انچو کہ تئی شاعری بلوچی نامداریں گشندہ ہم گوشتگ انت، اگاں بچاریں تئی شاعری لس بلوچ ءِ دل ءَ ہم یاد انت۔ ءُ اے تئی شاعری ءِ توکا خوبصورتیں خیال انت ءُ لبزیات انت، چہر ءُ شبین انت کہ وتی مٹ وطن بلوچستان ءِ درچک ءُ دار بہ باں، بلوچ ءِ دمگ بہ بی ءُ بلوچانی دود بہ باں۔ باز خوبصورتیں عکاسی ءَ کناں۔ تو چے سرپد بئے کہ یک شاعرے وتی علاقہ، وتی دمگ، وتی راج ءِ یک نمائندگی کت بہ کن، وتی جذباتاں درشانی بہ کن ءُ لس مردم ءَ آئی ءِ رسائی بوت کن؟ اے بابت ءَ اگاں چیزے گوشے۔ واجہ، شاعر ہر وہد ءَ گوں وتی چاگرد ءَ ہمگرنچیں۔ آ وتی چاگرد ءِ یا حسابے ءَ آدینکیں شاعری۔ شاعر کجام دمگ ءَ ہمگرنچیں، کجام چاگرد ءَ گوں ہمگرنچیں، اود ءِ وشیں ندارہ، اود ءِ کوہ ءُ کور، اود ءِ شکلیں جو ءُ شہجو، اود ءِ مچکدگ، اود ءِ مردم، ہر چیزے کہ شاعر ءِ چم پر آ چیز ءَ کپیت، شاعر چرائی ءَ الم ءَ اثرمند بی ءُ آ وتی اے چیزاں گلائیت، اشاں ستا کنت۔ ءُ شاعر کہ وہدے چہ وتی جند ءِ چاگرد ءَ کہ جتا بی، من سرپد نہ باں کہ آ شریں شاعرے گوشگ بی۔ شریں شاعر وتی چاگرد ءِ بزاں آدینکیں، آئی ءِ کہ استیں ءُ مستریں نمائندہ ایں، آئی ءِ پدر ءُ پیداور کنوک ایں۔ جی واجہ، باز زبردست۔ لازم شاعر وتی علاقہ، وتی دمگ، وتی میتگ، آئی ءِ عکاسی ءَ کنت، وتی جذبات ءِ درشانی ءَ کنت ءُ اے دگہ مردم کہ گوشداروک آئی ءَ اشکن انت یا وان انت، آ ہم وشنود باں۔ تو مئے کلاسیکل شاعری ءِ بابت ءَ چے گوشے کہ آ ہم خوبصورت انت؟ واجہ، بلوچی کلاسیکل شاعری کہ من ونتا، من چرائی ءَ باز اثر زرتا ءُ اثرمند بوتگاں ءُ استاں۔ بلے یک گپے واجہ من گیشینگ لوٹاں کہ نہ بالاچ شاعرے بوتا، نہ شے مرید شاعرے بوتا، نہ چاکر شاعرے بوتا، نہ گوہرام شاعرے بوتا، نہ حمل جیئند شاعرے بوتا۔ اے شاعر بوتگاں دگر۔ اشاں شعر گوں ہمے مردماں منسوب کتگاں۔ انچو گوشاں کہ حمل ءِ دور ءَ یک مردمے بوتا، لہتے گوشی عثمان کلمتی، لہتے گوشی ہوتمان کلمتی۔ اے شعر ہمائی ءَ پر بستگاں۔ ءُ چاکر ءِ دور ءَ، گوہرام ءِ دور ءَ، اے جنگ ءُ اشانی ہما جیڑہ کہ بوتگاں، گوشی ہم یک مردمے بوتا، منی ہیال ءَ آئی ءِ نام ملا شوران بوتا۔ ہمائی ءَ گیشتر اے شعر پر بستگاں۔ نوں باز مردم شی بالاچ شاعرے بوتا، ءُ حمل شاعرے بوتا، شے مرید شاعرے بوتا یا چاکر شاعرے، اے شاعر نہ بوتگاں وت۔ شاعر دگہ مردم بوتگاں، پر بستگاں دگہ مردمان شعر، بلے نوں منسوب بوتگاں گوں ہمیشاں۔ نوں باز مردم گوشی کہ وت شاعر بوتگاں، اے وت واجہ شاعر نہ بوتگاں، بلے مئے کوہنیں قدیمی شاعری ءَ کہ تو وانے، آئی ءِ توکا ترا دگہ ہچ چیز نہ رسی۔ پاک ءُ پلگاریں بلوچی، وشیں پکر ءُ ہیال۔ ہاں، البتہ رنگی شعر اوں پر بندگ بوتا، جنگی شعر اوں پر بندگ بوتا۔ چو تو پادل ءِ شاعری ءَ بوان، آ پکر، آ فلسفہ کہ ترا ملا پادل ءِ شاعری ءِ تہا رسی، منی ہیال ءَ ترا ہچ شاعر ءِ شاعری ءِ تہا نہ رسی۔ یا تو جام درک ءَ بوان، آئی ءَ ہم باز جوانیں شعر پر بستا۔ نوں بلے پازل مئے دمگ ءِ مردمے۔ ما گیشتر پازل ونتا ءُ اثر زرتا چہ پازل ءَ۔ ءُ ایشی ءَ ترا گوشاں کہ پازل ءِ شاعری ءِ تہا کہ آ پکر ءُ فلسفہ استیں، من کوہنیں یا قدیمی یا کلاسیکل شاعرانی توکا چوشیں چیز نہ گنداں۔ آئی ءَ جنگی شعر اوں بستا، رنگی شعر اوں بستا، بلے شاعرانہ انداز ءَ۔ بھئی، یعنی سردار ءُ نواب ءُ میر ءُ معتبر نہ گلاتگاں۔ جاہے جاہے آئی ءَ لہتے ہبرانی ذکر کتا، بلے شاعرانہ انداز ءَ۔ پازل ءِ شاعری الپ ءَ بگر داں یا ءَ درا، پازل ءِ بازیں شعرے وَ چونی ءَ گار۔ اے درو سر ءُ سندیں شعراں کہ مارا چہ ملا شے محمد ءِ دست ءَ کپتگاں۔ ملا شے محمد مند ءَ وجہ مہیر مردمے۔ واجہ بشیر احمد، سید ہاشمی، واجہ عبداللہ جان جمالدینی، اے مردم اشتا چہ ملا شے محمد ءَ اے شعر اشکتگ انت نا۔ ءُ پدا واجہ بشیر احمد ءَ ہمشی شپ چراگ نام ءِ ترا چاپ کتگ انت۔ بلے پازل ءِ شاعری ءِ توکا تو ترا شاعری گندگ ءَ کئے۔ جی۔ چو ملا قاسم ئے برات بوتا، آئی ءَ ہم شاعری کتا۔ بلے ما آئی ءَ را پازل ءِ درول ءَ شاعری نہ لیکاں واجہ۔ جی۔ شاعری کتا بے شک۔ نو مئے کوہنیں شاعری، مئے قدیمی شاعری، پرچہ اے کلاسک ءِ لبز چو برے برے مردم شہ دگہ وڑا کارمرز کناں۔ کلاسک ءِ مانا معتبر یا مستندیں چیز۔ تہنا کوہنی ءِ مانا استعمال نہ بی۔ تو گوشے اے یک کلاسک چیزی، بزاں یہ معتبر چیزی یا مستند چیزی۔ بلے نو گیش ہمیں ابر بزاں تو وہ مردم گوشے کہ کوہنیں شاعری یا کلاسیکل شاعری گوشاں۔ نو اگر تو کلاسیکل شاعری گوشے، قدیمی شاعری گوشے، کوہنیں شاعری گوشے، آئی ءِ توکا ہوں ترا شریں شاعری دستا کپی۔ وا مہلوکا ہوں پازل ہما مردم ونتگ انت تو ما چیزی در برتا۔ سید ہاشمی ببی، آئی ءَ اے ہبر وت اعتراف کتا، گوشتا کہ پازل ءِ دیوان ہر وھد منی سرجاہ ءِ چیرا ایر انت۔ عطا ہا اوں تو بچار، آ گیشتر چہ پازل ءَ متاثر انت۔ ہرچی کہ بلوچی ءِ شریں شریں شاعراں، آہاں چہ پازل ءَ مزنیں اثرے زرتا۔ و اے نیمگ ءَ مردو جام درک ہم ہرابیں شاعرے نہ بوتا، جوانیں شاعرے بوتا، شریں شعری پر بستا۔ مست توکلی بوتا، بلے آئی ءَ گیشتر چو بزاں رنگی شاعری بوتگ انت نا۔ آئی ءَ سمو ءِ بارہ ءَ بازیں چیزے گوشتہ۔ نوں ما چہ وتی کلاسیکل شاعری ءَ یا کوہنیں شاعری ءَ یا قدیمی شاعری ءَ ہم باز ایمنیں و دلجمیں کہ آئی ءِ یک مزنیں درجہ ای، یک مزنیں منصبے من بلوچی شاعری ءِ تہا است۔ واجہ بلے مراگش ءَ ما گیشتر براہدار کنگ ءَ تئی اگاں غزلے، پرچہ کہ ما لوٹیں کہ مئے شرپداریں اشکنوک ہم تئی زبان ءَ تئی غزل ءَ اش بکننت۔ جی واجہ تو مارا نوں چے اشکنائینے؟ اے یک منی پر بستگیں شعرے نوں دستا کپتا کہ مچکدگ مہرانی ویران، مچکدگ مہرانی ویران کست بستگ جمبرا۔ واہ۔ جن شموشیں کوش کشیت چو کہ آسو انگرا۔ واہ۔ ہست تیاب و نن تیاری، نن تلاری۔ ہست تیاب و نن تلاری دستن رکیناں کجا۔ واہ۔ کس مبات اوژناگ شالا دیدگانی تئی زرا۔ واہ واہ۔ کہ مرید ءِ درد ءَ ماریت، ہانی ءِ جستا بکنت۔ باز بزگ بوتگ بیران دست میریں چاکرا۔ جی جان۔ ماند رتکگ میتگاں مئے مرچاں ہاریں لشکرے۔ واہ۔ رمبتگ ویلیں رمگ چوپا کہیری شنگرا۔ نہ کسی گیگان گپتگ، نہ دپیل وارتگ بشیر۔ نہ کسی گیگان گپتگ، نہ دپیل وارتگ بشیر۔ واہ۔ اسپ تازی چون بلیکاں، من تنک مریں ہرا۔ واہ۔ باز خوبصورت، باز براہدار۔ جی شرپداراں، بشیر بیدار ءِ خوبصورتیں شاعری۔ واجہ تئی شاعری ءِ بابت ءَ یک تنقیدے اے وڑ بی کہ انچو کہ نگدکار گوشن کہ تئی شاعری ہوشت ءِ شکاریں یا تئی موضوعات گیشتر ریپیٹیشن ایں، تو اے بابت ءَ اگاں چیزے گوشے؟ واجہ منی ہیال ءَ اے مردم رد نہ گوشاں۔ منا وت بری بری من اے ہبر مارتا کہ من گوشے وتا وت پدا ریپیٹ کنگا ہاں۔ اے ہبر من وت مارتا، وت چارتا۔ و بازیں شاعراں، قلمکاراں، نبشتہ کاراں گوں اے جنجال بوتا۔ و منی ہیالا اے مردم کہ اے وڑا گپا ہاں، اے رد نہ گوشاں اے گپا۔ منی شاعری توکا گوشے منا، من پدا وتا گوشے ریپیٹ کنگا ہاں۔ ما اے ہبر وت مارتا۔ واجہ تو مروچیگیں دور ءِ شاعراں چے وڑ سرپد بئے، آہاں چے تو صلاحات دیئے، آہانی بابت ءَ چے تجزیہ کنئے؟ واجہ من چہ مرچیگیں نوکیں دور ءِ شاعری ءَ دلپروش نہ آں۔ بازیں ورنایے ءَ گوشے مئے شاعری دیما برتگ۔ مثال ءَ منیر مومن ایں، مبارک قاضی ایں، منظور بسمل ایں۔ دگہ یک ورناہے کہ ما ایشی ءِ شعراں سک واناں ءُ ما سک اثرمند آں، ایشی نام ایں خالق ارمان۔ مردمے مئے دمگ ءِ، بلے مروچاں بہرنا ایں، وتی لاپ ءِ شوہاز ءَ۔ نوں من کہ اے مردمانی شاعری ءَ واناں، من چہ بلوچی ءِ باندات ءَ دلپروش نہ آں۔ ءُ اشانی شاعری ءِ تہا یک لبزے ہست، جدت نہ، بزاں نوک رنگی نہ، یک نوک رنگی ہست۔ بلے بزاں چو برے برے اشانی توکا لہتے مردم گوشے چو بازیں چیزاں لگتمال کناں۔ بلوچی ءَ گوشاں شالا کہ پوشے شالک ءَ مشموش۔ یعنی وتی ہما کہ تئی زبان ءِ رنگ ایں، ہمائی ءِ تب ایں، آئی ءِ میل ایں، آئی ءَ کہ استیں تو ڈالچار مکن۔ تو اردو بوان، انگریزی بوان، پارسی بوان، عربی بوان، بلے وتا آہانی رنگ ءَ مرج۔ بلوچی ءِ ہما زبان ءِ تہا کہ تو شاعری کنگا ئے یا ہما زبان ءَ کہ تو ہمگرنچ ئے، آئی ءِ تب ءُ میل ءَ کہ استیں ڈالچار مکن۔ البت من اے ہبر ءَ گوشگ لوٹاں، اے ورناہانی شاعری کہ ما ونتگ ءُ وانگا آں، من چہ بلوچی ءِ باندات ءَ بزاں سک امیدوار آں کہ مئے شاعری پشتا روگا نہ ایں، دیما روگا ایں۔ واجہ گپ ءُ مجلس دیما روگا ایں، بلے وہد مارا موہ نہ داں، بلے ما گڈی جست ءَ ترا بکنیں۔ مئے گڈی جست، واجہ بشیر بیدار، گوں تو اشیں بلوچی ءِ گشندہانی بابت ءَ۔ تو مجموعی طور ءَ اشانی بابت ءَ چے ہیال کنئے؟ پرچہ کہ شمئے شاعری ءَ اگاں خوبصورت ءُ براہدار کنگا آں، گشندہانی کرد ہم ستا کرزی کہ آ یک شریں ترنم ءِ کمپوزیشنے دیاں، وتی وشیں آواز ءَ گوں ہیال ءُ لیکہ ءَ لس مردم ءَ سر کناں۔ مئے گشندہانی بابت ءَ مئے گڈی جست ءِ جواب ءَ واجہ بدئے۔ واجہ چونائیا ساز، زیمل، اے وَ شاعری ءِ ارواہ اِنت نا۔ شاعری بے سازا ءُ بے زیملا دیمروی نہ کن۔ نوں منا چہ پہلوانانی، گشندہانی وَ انچیں یک دراجیں لڑے کہ تو چہ کوہنیناں بکپ نوکیناں درا سک بازاں۔ ملا پازل ءَ پہلوان ربداد ءَ جت کتا۔ پہلوان رمی بوتا، پہلوان سالمی ما وت دیتا۔ او انوگی مئے نوکیں ہرچی کہ گشندہ آں، جی واجہ۔ سبزل سامگی، نور محمد نورل او عارف بلوچ، دگہ ورنائے استیں، خیر جان باکری، اے مردمانی واجہ گٹ منا سک وش بی۔ ما ہر وہدا اشانی کہ استیں گٹا گوش داراں۔ سبزل وَ خیر چریشاں درستاں پیسرتریں ءُ سینئرتریں۔ مئے شعر اول اول وَ سبزلا جتگاں، مجا گوشتگاں۔ در اول من وتی گپ ءَ جناں، بلے نور محمد نورل، سبزل سامگی، استاد عارف، نور خان بیچارہ وشیں گشندہ ءَ، بلے آئی عمر ءَ وپا نہ کو۔ او خیر جان باکری باز وش گٹیں مردمے، چہ گٹ سک وشیں۔ اے ورناہانی گٹ، اے انوکیں مردمانی آواز ہم مارا وش بی۔ باز وش، واجہ تئی لک منت کہ تو مئے مراگش براہدار کو، ءُ وتی دریں ہیال، اللہ ترا عمر بدنت ءُ بلوچی شاعری ءَ تو گیش زیبا ءُ خوبصورت بکنے۔ باز منتوار۔ شرپداراں، گلگدار مراگش ءَ چہ مہماندار زاہد دشتی موکل لوٹیت، بلے واجہ وتی یک شعرے، نظمے یا دستونکے گوشیت۔ دور سکیے کہ تو گوزیت۔ دور سکیے کہ تو گوزیت، پہ واریا کہ گار بیت۔ زاناں کہ تو بے حاجت ئے، مارا بلے بے تو نہ بیت۔ ترانگ تئی مرچاں دلا، چو بے دمے مارا دجیت۔ آسان بیت سکرات منی، سہتی بیا ساہوں سدیت۔ دل ماں بہارے موسما، حیراناں پرچا گیمریت۔ دور سکیے کئے تو گوزی، دور سکیے کئے تو گوزی، پہ واری گوزی۔